Kamata te tapuakiga ki te igoa mamalu o te Atua Tasi Tapu, te Atua te Tamana, te Tama, te Agaga Tapu. Mai ke tapuaki tatou ki te Atua Sili. Fakapilipili atu tatou ki mua o te Atua i te talo. E, te motou Atua. Te Atua o te mana, te Atua ola. Koe ko te Tamana o te se gata mai, te se gata mai. E vikia kae tavae koe ne matou i te Aso Tapu tenei. Me lagona fakatasi ne matou a te lagona o te fiafia. Me talitonu foki mo tou loto. Mai te ukega o taimi, mo te vaiaso tenei ko mavae atu, ke oko mai ki te aso momo tenei ko vae atu. Ne atapulupulu matou ne koe i te ukega o manuia, te Atua. Tenei ko maua ei ne matou a te ola manuia, te ola fiafia. Ko te mafuta kaufakatasi atu ei matou i te tapuakiga fai a matou, i te mea ke toe fakafoki atu ne matou ki a koe a vikiga mo tavaega. Te taimi tenei koi tuai o kamata te tapuakiga a matou, matou akai atu te mana o tou Agaga ke fakamama mai ne ia a loto mo agaga o matou, te mana o tou Agaga. I te igoa o Iesu Keriso tenei talo atu ei matou. Amene. Fakasoko te tapuakiga a tatou ki te pese ko fakatoka mai tatou. Fakafetai mo ana vikiga. Ko te faitauga o tena muna mai loto i tena. Ka maua te tusi faitau a tatou mai te Feagaiga Fou, te Evagelia a Mataio. Mataio e 26. Mataio e 26. Faitau mai te fuaiupu 47. 47, ke oko ki te 56. Feagaiga Fou, Evagelia a Mataio, Mataio e 26. Faitau mai te fuaiupu 47 ke oko ki te 56. Kafai ko maua, fakamolemole atu ki te tasiga tatou ke faitau fakatasi tatou. Faitau. Koi faipati atu eiloa a Iesu, kae oko mai ko Iuta, ko te suā tino i te tama kumi o te tokolua. Ne o mai fakatasi mo tino e tokouke, e puke mai olotou pelu mo olotou fale. Ne o mai latou me faitaulaga sili mo toeaina i Iutaia. Ne fai atu te tino fakatasi mai ki a latou. Ko te tino tenā e oti ei, ko ia eiloa tenā e manako koutou ki ei. Ke puke la ne koutou a ia. I te okomaiga a Iuta, ne lau tonu eiloa a ia ki a Iesu kae fai mai, Talofa, faiakoga. Sogi atu ei ki a ia. Fai atu a Iesu ki a ia, Taugasoa, eiloa koe o na fai te mea ne vau ei koe o fai. Mai ei tino o puke fakatagata a Iesu. A te suā tino ne fakatasi mo Iesu, ne tata ne ia te pelu, kae kati ne ia te taliga o te tavini a te kalaga. Motu ki atea te taliga. Fai atu a Iesu ki a ia, Tuku atu te pelu ki te sifi. Me ko latou katoa kolā e kata mai, e mate foki i te pelu. E se iloa ne koe me mafai ne au o fakatagi atu ki te Tamana a fesoasoani. Kae fai mai ne ia, sili atu i te fitu sefulu. Kae mafai la pefea o fakataunu a mea tusi, kola e fai mai me e tau eiloa o fai penei? Ne fai atu foki a Iesu ki te vaitino: O mai koutou mo pelu mo kamo o puke au pela me se tino fakamoemoe? I aso katoa ne nofo au i te fale o ako. Kae seki o mai koutou o puke au. Kae ne tupu a mea katoa konei, ko te mea ke fakataunu ei a muna i te tusi o pelofeta. Ka muli ifo, ne tiaki ei a ia ne soko katoa, kae tele keatea. Fakafetai mo te faitauga o tena muna. Tena Agaga Tapu ke mafuta kaufakatasi, fakatini lagona, fakalauefa a te aoga mo te taua a muna mai loto i tena fesoasoani. Ke fakasoko atu te tapuakiga ki te Aliki i ona vikiga, ko pese tapu, fakatu te talosaga a tatou, molimoli atu ei tou talosaga fakafetai, se tonu, e ko ki tou manakoga, ei ko matou talo. Te Atua, te motou Tamana i te lagi, koe ko te Atua tela e tapu, e mana. E tapu tou igoa me i tupu mo aliki katoa i te lagi, te lalolagi e ifo katoa, te Atua, fakatasi mo matou tagata ola. Ke oko ki te mafutaga kaufakatasi atu ki tau ekalesia ki tou tapuakiga tenei. E ifo kae tapuaki atu ko matou ki a koe. I a koe ko te Atua tela e malu, e mana, e tapu ki loto. Koe ko te Atua tela e tolu ou pelesona. Kae e ui e tolu ou pelesona, kae tasi loa koe ko te Aliki tutu o te lagi mo te lalolagi. Vikia, tavae koe ne matou te Atua i te taeao gali, ke oko mai ki te tutonu tenei tou aso. E lagona fakatasi ne matou a te lagona o te talitonu mo te fiafia. Me aunoa se tala fanoanoa ne lagona ne matou i te vaiaso ko fano, ke oko mai ki te taimi tenei, te Atua. Lagona ne matou a te fiafia i loto i motou kaiga saukatoa. A te fakafetai ona ko tou alofa e tumau, kae pulupulu fakalei ne koe matou. Lagona foki ne matou a te vaivai i foitino o matou, i te ukega o taimi, pela foki masaki fakasagai mo foitino o matou, mo te se lava mo te se katoatoa o te maina o matou me mafua mai fea a masaki konei i luga i foitino o matou. Kae fakafetai, fakafetai te Atua. Me talitonu matou i matou e ola, e ola i tou alofa tauanoa. E ola foki loa matou i ou lima tausi, mo ou lima atafai i luga i matou. I ou lima se mafai o tuku tiaki ne koe, mai luga i foitino o matou. E vaivai matou i te lasiga o taimi i fakaosoosoga a te fili i te olaga tenei e ola i ei matou. Kae fakafetai matou i te mafuta kaufakatasi mai tou Agaga Tapu. Tela ko ia e ola, talitonu, kae takitaki ne ia a foitino ola o matou i te lalolagi tenei. I a matou ko fai pela me ne fanau Kelisiano e tautua kae tapuaki atu ki a koe, kae maise tau fekau mo tau galuega. Fakafetai mo tou fesoasoani mai ki luga i a matou i aso katoa. Te Atua, te Tamana agalelei, fakafetai mo te ola, te malosi, maua ne matou i aso katoa. Fakafetai foki matou ki te ea tenei e tuku mai ne koe ke manava ei matou e aunoa mo se togi. E aumai fua ne koe i tou alofa tauanoa, te mea ke manava matou, te mea ke mafai ne matou o fai a tiute kola e mafai o fai ne matou i te olaga tenei e ola i ei matou. Vikia kae tavae koe ne matou. E lagona foki loa ne matou a te ukega o taimi o matou, a te se lei mo te se tonu o matou, i te uke o fakaosoosoga a te fili i te olaga tenei e ola i ei matou. E to matou ki lalo mo te seiloa ne matou a koga kola e tau o ola i ei matou. Fakafetai me i tou Agaga Tapu e ola tautua mo matou. Puipui ne ia motou foitino. Fakaasi tonu foki mai loa ne ia ko te mea ke mafai ne matou o sasale tonu i te auala tonu e ola i ei matou. Fakafetai mo te moli maina o koe tela e auala i tau Tusi Tapu. E fai mo moli, e fakamaina faeloa i motou auala i aso takitasi. Mai mea kola se matea ne matou, mo mea kola e vaivai foki i ei matou, mo manakoga foki o matou fia maua ne matou. Kae seai se koga e maua ei ne matou. E kilo ko matou ki te mainaga o tau moli. E auala i luga i tau muna tonu, tau Tusi Tapu. E fai mo moli, fakamaina ki ei a vae o matou, mo motou foitino ola i te lalolagi tenei. Fakafetai te Atua. Me talitonu matou me ko oti katoa ne fakatoka ne koe a mea lei mo motou olaga tavini atu, kae ola i te lalolagi tenei. Fakafetai kae fakasilisili te motou taulaga fakafetai, e ona ko tau fakaolataga, e auala i tau fuatasi ko Iesu Keliso, tela ne uga mai ne koe ke ola fakatasi mo te tagata agasala. Ko te mea ke fakatonu ne ia a te auala tonu, E sau atu ne matou ki tou malo tonu te Atua. I tina mā foki ne koe a motou sē tonu i te lalolagi tenei e ola ei matou. Viki kae tavae koe te Atua. Tumau i a koe tou malu, tou mana, tou tapu. Tou malosi nei ke oko i loto i te sē gata mai te Atua. Mai sē tonu mo vaivaiga o matou i te olaga tenei e ola ei matou. Se mafai foki loa ne matou o matea a mea sese a matou i te olaga tenei e ola ei matou. I matou e lua loa motou mata, telā e matea ne matou ko motou mua kolā e matea ne matou. Kae ko motou tua matou se lavea ne matou. Koe ko te Atua seai loa se mea e se lavea ne koe. A sē tonu o matou i feitu katoa o motou foitino loa e lavea ne koe. I te vaitau tenei, ko kau fakatasi matou. Ko avatu atu te motou taulaga fakatoese ki a koe te Atua. Fakamolemole te Atua, alofa mai. Tina mai motou sē tonu i te toto mana mo te toto maligi o tau tama fakaola ko Iesu telā ne maligi, ke magalo ei matou tagata agasala te Atua. Matou ko fanau ka fia maua ne matou tou fesoasoani. I te olaga tenei e ola ei matou se olaga faigata. Se olaga e mafai ne matou o tosina mai luga ki sē lei o motou kāiga. Matou ko akai atu ki a koe te Atua i manakoga matou. Me seai loa se koga e talitonu matou e mafai o maua ei motou manakoga. I a koe ko te Atua tali manako. Koe ko te Tamana o tamana. Kae talia fua ne koe a mea e fai atu ne matou. Ko akai matou ki a koe i te aso tapu tenei, fakamolemole, i loto i te motou kau lotu tenei, ke fakamanuia mai ne koe te motou ekalesia tenei. Ke mua fakamanuia mai ne koe a te tavini tofi. E a ko fai nei mo takitaki o te lafu mamoe. E uta ne koe se uta e lava, auā ko te tausiga o tau ekalesia tenei. I te ola fakatefoitino, kae maise te ola fakateagaga e fagaina ne koe. Ke oko ki luga i te kāiga. Fakamanuia ne koe tena kāiga, auā ko te ola tautua mo tau fekau tau galuega te Atua. Fakamanuia ne koe te motou ekalesia tenei. Mai te tiakono matua, kāiga, ke oko ki luga i vasega kesekese. Te ulusina i loto i te ekalesia tenei, latou kolā ko au tausaga. Te Atua, matou talitonu i a koe ko te Atua alofa. Tausi kae puipui ne koe. Avatu te ola, te malosi, ke fakatumau ne koe. Ko te mea ke mafai loa ne matou o tumau kau fakatasi i loto i te motou ekalesia tenei. Ke fai matou pelā me se fanau a se tino e tokotasi. I te alofa fealofani, kau fakatasi matou te Atua. E penā foki o fakamanuia mai ne koe vasega kesekese i loto i tau ekalesia. Tau a mapesi. Fakamanuia ne koe takitaki, i loto i te kaikola. Te aofaga, te fakateletelega o vikiga, ke tagi gali atu ei a leo i luga i a koe te Atua. Avatu te mafaufau e lasi, te fakamaoni, te loto lei, te loto alofa. Ke oko ki luga i tau vasega o tau. E penā foki fakamanuia ne koe nisi vasega katoa i loto i te ekalesia tenei. Te Atua e lavea ne koe. Ke oko mai tou mana, tou tapu. Fakamana ne koe vasega katoa konei i loto. Ke fai a galuega katoa i loto nei i te ekalesia, ke fai ki ou vikiga mo tavaega te Atua. Te Atua te Tamana, fakamanuia mai ne koe kāiga takitasi i loto i te motou ekalesia tenei. I te ola matou i loto i te fenua tenei, te fenua e faigata. E mau gata a kope. Te olaga e se faigofie. Akai matou ki a koe te Atua mo matou katoa loa e se katoatoa te malosi i masaki fakasagai mo foitino matou. Matou ko talo kae akai atu ki te lima mana o koe te Atua, ke se taofi ne koe. Kae ke fakatapu ne koe a foitino matou. Ave keatea masaki fakasagai mo foitino, auā ko te ola tautua i loto i tau fekau tau galuega te Atua. Fakamaumea ne koe kāiga matou i au maumea fakatefoitino. Ke oko foki loa ki maumea fakateagaga, ke fakatumau. Mai te poto, matou ko lei. Ko te mea ke mafai ne matou o ola kau fakatasi, ola tautua i tau fekau tau galuega. A koe e ola ei matou i te olaga tenei te Atua. Matou e talo i te aso tenei, fakamanuia ne koe te motou tapuakiga tenei e olo atu ei matou. E se mafai ne matou o fai te motou tapuakiga tenei i loto o matou. Akai matou ki te mana o tou Agaga Tapu, ke ulu mai koe te Atua. Kamata ne koe te tapuakiga matou, ke fakaoti foki ne koe te motou tapuakiga ki tou mana mo tou tapu. Te Atua, nisi manakoga matou ko se mafai ne matou o laulau atu ona ko te vaivai, te va fakasagai matou mo koe te Atua. Koe ko te Atua telā e gali ou lima alofa. Ko tuku atu katoa ne matou ki a koe, ke fakataunu mai ne koe pelā mo tau masani ko te alofa taulagi. I te igoa malu o koe Iesu Keliso, e ala atu ei motou tapuakiga mai te tau. Amen. Fakasoko te tapuakiga ki te pese ko te fakasoko mai. Fakafetai mo ana vikiga. Ko ita io fakasoko te tapuakiga, te avanoaga tenei ke siki ne fakafetai, ko malo te alofa o te Atua. Ko toe kau fakatasi tatou te Ekalesia i te tapuakiga masani tatou. Fakafetai ki te Atua mo te avanoaga gali tenei, ko mafai o maua e takitaki. Moli foki te avanoaga fakafetai ki te tofi te Ekalesia tatou, te mafai te kau fakatasi tatou te Ekalesia, ona ko te faiga malologa, talitonu te loto me aoga te malologa, ko maua se malosi foitino, telā foki malosi te agaga i te faiga malologa. Fakafetai tatou te Atua, se Atua agalelei, Atua alofa. Ke mafai tatou o maua te taimi avanoa tenei, ke kau fakatasi tatou, ia mo nisi o tau te Ekalesia tatou. Nofo mai tatou, mafai foki tatou kau fakatasi te vaitau tenei, mo nisi la ne oko mai, ka malo fakafetai tatou i te taimi tenei. Ko te lauga i te igoa malu o te Atua tonu tasi tapu, te Atua te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Ka maua te matua i te tusi ko oti ne faitaugina ne tatou, te evagelia a Mataio i te Feagaiga Fou. Filifili te faitau e 49 fuaiupu, mo te 50 fuaiupu, ke fai mo fai te matua ki te aso nei. E fai penei: Talofa te faiakoga, sogi atu ei a ia ki a ia. Taugasoa, ke vave o fai a te mea tena ne vau ei koe o fai. Talofa te faiakoga, sogi atu ei a ia ki a ia. Taugasoa, ke vave o fai a te mea tena ne vau ei koe o fai. Te ulu o te lauga, io me ko te lagai ka lagalaga ei tatou i te tolu masina o te tausaga fou tenei, e fai penei: Iesu mo tena taimi. Iesu mo tena taimi. Ko konei Iesu mo tena taimi. Taimi tela ne moeakigina ne ia. Taimi o tagata. Tagata fai fakamanava. Ea, tefea Petelu? Ko fea, ko fea? Ko tele fakatafa, ona ko te kautau ko i luga mo pelu o taua. Ko Iesu samu tokotasi eiloa i tona toe taimi, i te po katoa ke oko ki te malama. Ne tafukefuke ei a Petelu. Me ne a muna a Iesu ki a Petelu? Petelu, fakafoki a te pelu ki tena fakamoe. E se iloa ne koe me mafai ne au o fakatagi atu ki toku Tamana mo se fesoasoani? Kae kona eiloa, ka uga mai ne toku Tamana e sili atu mo te 12 kautau agelu. Kae i te feitu la tena, e mafai pefea o taunu a tusitusiga tapu kola e fai mai me tenei a te mea e tau o tupu? Iesu mo tena taimi. Se taimi ko leva ne moeakigina. A logomae mo fakasauaga i a Iesu, ko lakei kona ne moeakigina ne Iesu. Ke fai mo ana lakei ke oko atu a ia ki luga i te satauro. Muna fakataugasoa a Iuta ki a Iesu: Ke i a koe a te filemu, e faiakoga. Sogi atu ei a ia ki a Iesu. Muna fakataugasoa a Iesu ki a Iuta: Ke vave, ke vave o fai a te mea tena e taugasoa. I te taimi ko tafa mai ei a te ata o te mainaga o te aso fou. Se taimi ko lavea ei ne Iuta a te tulaga faigata, tulaga fakaalofa tela ko oko ki ei a Iesu. Ko kilo a Iuta ki a Iesu mo loimata maligi. Kaia ko maligi ei a loimata o Iuta? Ko maligi loimata o Iuta, auā te ikuga ko fakasaoloto a Palapa, te pagota lailai mai loto i falepuipui, kae ka fakasatauro a Iesu, te tupu o tino Iutaia, tupu o te filemu. Iuta ko fakafoki a te taga tupe, auā me ko te malosi o te tupe ne fakalata i ei a Iesu, te Aliki o te ola. Te tupe mo tena malosi ne oko ei a lima o tino agasala ki a Iesu. I auala fakatokagina kola ne togi ki tupe. Se ata e lavea ei ne tatou a te tulaga fakamataku a te malosi o te tupe. E fakatanu i ei a fuafuaga mo aofaga kola ka pokotia ei a tino taua, tino aoga, kanomata o fenua. Iuta mo tona fakaikuga. A tona ola ne mate i se mate fakaalofa. Ne ko leva loa ne faipatigina ne Iesu a te tulaga o ia tela ka fakalata ne ia te Tamaliki Tagata a te Tagata. Te faitau e 24 i te tusi tenei faitau mai. A te Tamaliki Tagata ka mate, e pela eiloa mo te fakaasiga a te tusitusiga tapu me ka mate. Kae ka oko eiloa i te fakamataku mo te tagata tela ka fakalata ne ia a te Tamaliki Tagata a te Tagata. E sili atu te lei, moi ne se fanau mai a ia. A? Te malosi o tupe e aumai ne ia te manuia mo te fiafia ki loto. Ko te malosi foki o te tupe e aumai ne ia a te tagi mo te mate. Ko mate a Iuta, te soko e tokotasi o Iesu. Mai te malosi o te manakoga ki tupe. A te mate o Iesu, se mate o te manumalo. Se mate ko kamata i lona ofenua. Me ne tu faki kae fakine ia. Aua mai te fakasamoga ke fakataunu. Ne faki ne ia a faigata o te satauro, ko ia ke mate loa i luga i te satauro. Ke fakataunu a tusitusiga tapu katoa e uiga mo ia. Fai mai i muna fakataugasoa a Iuta, "Ke ia koe te filemu, te faiakoga." Muna fakataugasoa o Iesu, "Ke vave. Ke vave o fai te mea tena, taugasoa." Te toetu o Iesu mai luga i te malosi o te tugamau mo te mate, se ata fakatino o te manumalo o Iesu i te lalolagi. Te manumalo o Iesu ne maua i ei ne te lalolagi a te fakaolataga tela ko te ola e se gata mai. Auala i te manumalo o Iesu te tou Aliki, te tou Fakaola, te tou Atua. Fakafetai Iesu. Me ko maua ne te lalolagi te saolotoga ki te manuia tela ko te ola e se gata mai, se gata, se gata mai eiloa. Amen. Ka soko te tapuakiga ki te pese. Ia, e momoli atu te fakafetai ki ana vikiga o Asau. Fakafetai, fakamalo. Ko mai ki te tapuakiga tatou. Talo. Te Atua te Tamana i te lagi, e se mafai o gata ou vikiga mo tavaega. E tusa ei ko te mafuta kau fakatasi o koe ki luga. Kamataga te tapuakiga a matou ke oko mai ki te taimi tenei ko oti. Talitonu matou ia koe te ola fakatasi mo matou. Fakafetai ko matou ne tapuaki, ne fakalogo matou. Ko fakana a matou ki te atili lagona nei i luga i a matou nei tou agataka, a te taua ki a matou. Ko nisi vaega mai tau tupu foki i luga i tou olaga mai aso takitasi. Ko toe fakafoki atu nei a matou vaega. Talitonu matou e koli. Ka ko koe ko te Atua tela e mafai ne koe o puke, fakalasi ne koe i tou loto malie. Talo matou ke fakamanuia, fakatapu ne koe, fakatasi matou katoa. Konei ne tuku te Atua. Kae ke tumau mai ki a matou ou vikiga mo tavaega nei, ke o koe lotu ke se. Talofa koulua. Te alofa mo te agalelei a te Atua ko fakatasi tatou i lalo te malumalu o tatou tenei. Mai tulaga ne nofo vava tatou. Tenei ko toe lave atu foki a kau mata, kau mata fiafia, kau mata gali. E ko te tapu tatou fakafetai, alofa te Atua. Ko i maua te avanoaga mai konei e toe avatu foki te fakafetai a ko motou kaiga, mo te Ekalesia, e tusa mo te mea alofa tela ne maua ne maua. Ko aso loa tela ne olo i maua, tata olo nei maua. Tatou ko mai te mea ki maua. Mea alofa tela ne ko mai ne koulua, ko se avanoaga tala mai konei, e puke au mo sui o ko motou kaiga, mo te fakafetai mo te manatua mai foki ne koulua a maua i tulaga ne malolo i ei. Ka maise ko te fakafetai ki tatou katoa mo te fakamalosi mai te staff tenei, te tatou toe fokiga penei. Me ko fai loa ne tatou te ola mo te malosi. Mai te vaiaso ki vaiaso, tulaga kesekese ne i ai tatou i ei, tenei ko maua ne tatou te aso muamua o te vaiaso fou tenei i te ola mo te malosi. Te vikiga o te Atua ko e fakafoki atu ne tatou ki a ia. Ko fakafetai foki ki luga i te failotu o tatou, failauga ia San Levi, Neta, mo te takitakiga te lotu o tatou, ia, maise mo te fekau, fesoasoani, Iesu mo tana taimi, e masaua mai ki tatou te taimi o Iesu, Ko oko mai taimi Iesu, se taimi e taua, e manatu te lalolagi, tulaga e fakamasei nei, ka ko fakaaoga ne te Aliki a te avanoaga tena, ana muna ki a Iuta, fai fakavave te mea tena. E manakogina ne te Aliki, ko te mea ne ka fai, se manako ke tuai, a te tulaga ko oko mai taimi e tau o fakaola i ei te lalolagi. Tusa i te mate, sa tau o talae. Moli te fakafetai o te kie a akoakoga taua. Auala ki te malo o te lagi se ui atu i tulaga o te pepelu, fakasauaga mo mea. Tau o ui atu i te loto maulalo, filemu, te alofa, mo te fesoasoani. Malo fakafetai. Ia te Atua ki luga i te failauga mo te muna e toe fagufagu fakamalosi mai i tatou, fakafetai mai loa tatou, e tulaga fai i tatou i loto o te Aliki. Maise ko tiute fekau, lagi loa tatou i loto i tena Ekalesia tenei. Mo te fakafetai. Ia, tenei te tofiga a tatou mo te Aso Tapu mai vau, te Aso Tapu mai vau, ko te lotu fakapitoa tena a te vasega talavou, e katoa i ei te 30 tausaga o te vasega. Mo failauga o te aso, ko fanau tenei ia Selesa Tafusi, mo te fanau ia Malo Tapuata, au fanaka folafola te lauga tomua, aso tena, ia pena foki tulaga o tapa, talosaga fai, ka fakatoka katoa ne te vasega talavou. Tena te tofiga tatou mo te lotu o tatou, ia mo latou i asiasiga, ko te matua ia Joyce Tila, Ava Tafusi, mo Selesa Tafusi, a latou ka fakafeagai mo te asiasiga o tatou i masaki tumau o tatou. Ia, tala te asiga, ne fano o fai te asiga i te aso tenei, ia maua atu te matua ia Nasaleta, koi malosi loa te matua, seai se fuliga te matua tenei, koi malamalama maina ki te matua tenei, kae pati mai foki, malamalama i pati. Na fua ko tausaga ka sili atu ona tausaga, ana muna ai ana ko mai ko 80 tausaga. La nei tapono ka 100 tausaga. Fakafetai amutia latou kae ko ausia 100 tausaga. Moli mai loa te matua, kae malosi ki te matua tenei, moli mai foki ana alofaga, ana fakamanuiaga ki te Ekalesia tatou. Sau atu pena foki te matua ia Musalaima, e maua atu, pena foki te matua ia Eline, ia, moli mai foki te la fakafetai, mo fai lo te malosi i luga i a laua, i te vaiaso tenei. Ia, moli mai foki la fakamanuiaga mo alofaga ki te Ekalesia tatou, tulaga laua. Pena foki te tamana ia Umelo, se mafai o maua atu a te tamana tenei, e malosi fai lo te tamana tenei, se o mai ona ko te tala latou ne isi ne tino latou mialo, ne fai malaga te aso nei, tala ko